Kita bai. Kei ka min sia Khan Khan Nang maw, min no Khan Pi hi na, Bak Kut Teh sai ka sia biak sia, tu kum taw kum 10 maw. Hi na, Bak Kut Teh sia, ta le Bak Kut Teh a ci sia maw, Bak ciang a sa maw, Kut ciang a ngu maw, Teh ciang a niangte maw, a ci na hi na, Bak Kut Teh ci ciang a, a sa taw a ngu taw niangte taw ki ngawm ciang a, tua ciang a Bak Kut Teh a ci maw, niangte taw. Tua ciang a, Bak Kut Teh hong pian na sia, Fujian Hokkien le, Hokkien te zaak sung Malaysia hong thet ciang maw, Klang a sai ka na, na sem te atu a huan maw. Hibang zuak tu a vawt papo hi phot ngawl maw. Hi na, ci tu a, na sem te neak pak tu, tha dip na tu ci dan a vawt hi na. Hi sia pan a, a min hong nga ciang a. Hong phuan khia Li Bong Teh maw, ama a pa zong a sa, a Bak Kut Teh hong phuan khia sia so ven, ama min zong Li Bong Teh ma hi pai maw. Hi na sia, hong thet ciang a, zaw pa a kizel ciang Singapore le Malaysia Klang a kizel maw. Ama sa phit taw pan na, hong pai cia to maw. Ciang Bak Kut Teh sung sia a za sia hi teng maw. A min sia san diau daw nan ma tong hi teng hi diau le. Hi na, hi teng a ki ngawm hi na, hi teng sung pan hi na, hibang Bak Kut Teh khat i huan tu ciang sia, a vekpi sam ngawl maw. Hi sia bang sia, bang ci tu, khut pham khat gram 50 ci dan maw. Ciang hi sia sia gram 100. Hi sia sia gram 20 ci khawng hi bek maw. Tua ciang a ta tuam ngawm hi na, tua sia taw a ki huan hi maw. Ciang hi na, i huan tu ciang sia, bang ci tu a, tui so sak tu, a za teng huan tu maw. I huan ciang a, a za sia a tawm bel minute 20 bang sia a za huan phot lang sia, a tui cik maw, a za bang a sa zong lim. Ciang a, tua sia i zo bua le, a za i huan ma, a nitak khawng, zing ciang i huan tu le tu nitak bang diau khol bai tu maw. Diau khol lang sia, tua sia le ciang a, a za zong, bang ci tu, a vekpi a tui cik zaw maw. I huan sang zong a, diau lang sia a tui cik zaw, lim zaw. Ciang a, a sa sia, sa son nawn sia, sa huan nawn sia za, hi te Bak Kut Teh sa, vok sa sia. Bang ci tu a, a nem om ta, a phei om ta, a mei, a peang ci maw. Tuabang a tuam om, a sin a lung zong, a om mun le om a hi hang, sai theampo tua teng sia ki ngawm maw. Ciang a, sa sia i huan ciang a, ko bang le, a tam zong minute 45 huan maw. A hi hang, a sa po khan na, a sa ama min sia en zaw maw. A nai tua ciang tan tawn ngawl. Tua teng bai, lungdam.